มาตื้มเยาะมันยองเฮา เอ๊ะ ก็กลุ่มนั้นมาละ เดี๋ยวสองสามตัวนั้นมา กายหน้ากายตา กองหลังจะดี แสดงว่าเปิ้นได้รับการอบรมดีเนาะ หรือว่าเปิ้นปฏิบัติกำฮู้ เปิ้นก็สอนตึกอะ มันปฏิบัติกำฮู้เนาะ อันนี้ก็เป็นธรรมเนียมมารยาทเนาะ กายหน้าคนเฒ่าคนแก่ก็คอยก้อม คอยกองก้อมเนาะ คอยกอง คอยก้อมไป บ่ดีไต่น้ำขึ้นดอย เนี่ย บ่ดีไต่น้ำขึ้นดอย บ่าเดี๋ยวนี้มันป่าภูเขามันมีหมดอะ ศรัทธา เปิ้นจะได้เสียงสตางค์อะ คนบนดอยนะ ศรัทธา โอ้ น้ำนี่ปืดได้ให้กูตีแหละ ป่าภูเขา ตังก็จะเสียงกา เปิ้นแปลงมาเนาะ มีกูบ้านกูจอง บ้านพระเขาเนี่ย ลองไปผ่อแล้ว บ้านเณรเขาเนี่ยนะ ปู้นน่ะ อำเภอสบเมย ตุ๊ลุงไปหันมาละ น้ำอยู่แปะดอยปู้นน่ะ เปิ้นเอาลุงมานะ เอาแป๊บนั้นแล้วก็ เปิ้นก็มากันเป็นบ้านเป็นบ้านนี่ เปิ้นจะมีโฮ่มีฮาวอย่างบ้านเฮาเนอะ พี่น้องบนดอยนะ เปิ้นแปลงเฮือนน่ะ โอ้ เฮาโกแผ่นดิน โกอันดอยยะมันยะแหละ มันเป็นดอยเป็นผาดอก อัน เปิ้นแปลงไปวิทย์อยู่อันน่ะ แล้วก็อัน หมูนะ ศรัทธา ปล่อยไปน่ะ หมูเปิ้นจะมีคอกดู หมูสีดำ อย่างหมูป่า หมูน่ะ หลังแอ่นวันนี้ป่าบึ้นผู้เหลือ ควายก็มีนะ ควายเขามาแถววัดปู้นน่ะ 2 ปีก็ตุ๊ลุงไปแอ่วเนาะ ที่บ้านพระเขาน่ะ ที่วัดนี่ โอ้ ควายก็ใส่ฮอกมา นุ่งนั่ง นุ่งนั่ง เป็นดิ้งงอม งอมหาสมัยมันเก่า เลี้ยงควาย เนี่ย บ่ดีงามโหคนเฒ่า บ่ดีไต่น้ำขึ้นดอย แล้วก็บ่ดีแปลง บ่ดีแปลงกอยหื้อโอด นั่นน่ะ บ่ดีแปลงกอยหื้อ เนี่ยนะ หื้ออีวอกว่ะ หื้ออีวอกเป่า จะหื้อเนาะ เอาผ่านนั่นก่อน แล้วก็บ่ดีนะ บ่ดีเห็นแม่เต่ากามหง เนี่ย บ่ดีเห็นแม่เต่ากาม โอ้ เนี่ย วาระกรรมก็ให้ได้ หงหามเต่า หงหามเต่านะ บ่ใจ้จะได้เต่าหาบหงใหญ่อะ บ่ดี บ่ดีอัน ก็จักเหลือยังบ่ได้ อันนี้จบไปทีเนี่ย อันนี้เอาไว้ตะอีก่อน มันว่าปิ้นกึ่งปิ้นกลางนะ กำสอน ผู้เฒ่าสอนหลานนี่หว่า คนเฒ่าสอนหลานนะ แล้วก็ปอนสวรรค์นี่เอาไว้นี่ก่อน ปอนสวรรค์นี่นะ อันนี้มันว่าเถอะ ล้ำเวลาไปมันจะอันนั้น เดี๋ยวก็กันปลายๆ นี่นะ ปลายๆ 3 โมงนี่จะเปิดสายนะ เพราะว่าเอาเป็นสองตอน เพราะว่าเดี๋ยวเปิ้นจะเต็ดเวลาก่อนที่จะถึง 4 โมงนี่ก็มีแล้วนะ ตอนนี้ไปบ่หื้อเสียเวลา จะเตดธรรมสัก 5 นาทีแล้วกันเนี่ย ว่าจะยาวแล้วนะจ๊ะ ตุ๊ลุงจะเตดจ่าไปเนาะ ธรรมนั้นก็อานิสงส์ของตานผ้า ผ้าหยังกู้สิ่งกู้อย่าง ผ้าวาสาก็ดี ผ้าสบง ผ้าไตรจีวรหยังก็ดี เป็นการตานของนางมายาสีนะ นางมายาสีเป็นจะใด ลองฟังผ่อเนอะ ศรัทธาเนอะ มันปอยาวมันก่อนนะ ฟังสักกะเดียว เฮาก็มาสรุป เดี๋ยวก็เอามาอู้มาจ๋ากันนะครับเนาะ อ้าว ฟังธรรมก่อน นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัม พุทธัสสะ เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สะวัตถิยัง วิหะระติ เจตะวะเน อนะถะปิณฑิกัสสะ อะระเม เอกัง อิทธิง อะระ ภะคะเทสิ สาธะโว ดูราสะปุริสะตังหลายตังหญิงจายมวลหมู่อันปากั๋นเข้ามาสู่อารามนะ รับศีลงามแปดหาแล้วก็นั่งท่าฟังธรรมต๋ามดั่งพระองค์คำตี้ไว้เตสนาไว้เมินมา เอาเป๋นมากาเตียวต้องไปลอดห้องเมืองสวรรค์ หรือผายผ่านไปลอดจันฟ้ายอดเนรปาละ ดับภัยมารซาเสี้ยงขาดบ่ได้ประมาทเครื่องขี่ บ่ไม่หมาดเครื่องขี่ได้สดสะดีจื้นจอย ดังไฟห้อยผาธนาและนา เอกังสมยัง ยังมีสมัยกาลคาบหนึ่ง ใส่พระตี้ไว้จินนามานพงสำราญ ยังจอดใน อารามยอดใหญ่กว้าง มีจื้ออ้างว่าเจตวันอาราม อันเศรษฐีใจงามผู้ใหญ่ มีจื้อไว้ว่าอนาถปิณฑิกะสะมหาเศรษฐี เจ ตนามียิ่งโยชน์ สละทรัพย์ 54 โกฏ เป๋นไม้สังฆะแล้วถวายยอดตาน แก่พลันทะลงยานปิ่นเกล้าอากับตังเจ้าภิกขุสงฆ์ตี้อนอกแขวงโขงเวียงกว้า ง มีจื้ออ้างว่าสาวัตถีพระมุนี ตนปิ่นเกล้าก็หันพระภิกขุเจ้าตังหลาย อันนั่งหยาดยายพร้อมหน้ายอมมือ ถ้าฟังธรรมพระองค์คำตนโยชน์โยชน์ จึงผายโผดคุณนา ไขกิริยาบอกเล่าหื้อฮู้เก๊าเงาต๋ามธรรมนา แห่งการตานผ้าจำนำวาสา เปื้อจักหิตานุหิตะประโยชน์นา แก่สัพปุริสะตังหลาย พระมุนีนายต๋นวิเศ ษจึงปรารภเหตุเก๊ามีมาว่า เอกัง อิทธิง ดังนี้เป๋นต้น ภิกขะเว ดูราภิกขุตังหลาย อันเป๋นสายอริยะเจ้าเจื้อนักปราชญ์ทะลงยานแม้แต่ เมินนานนัก สดหลายกับโกฏวัสสา ปางเมื่อพระกัสสปะเกิดนา พระกัสสปะมาโผดโลกดับนา ทุกข์โศกมารภัยยังมีนางหญิง ยังมีหญิงเข็ญใจ๋ผู้นึ่งไส้ มีจื้อไว้ว่ามายาตาเส มายาตาสี ตุ๊กเครื่องขี่ไม้หมาดเมื่อเข้าว่าน้ำขาดแลงง่าย เต้าว่าโขงขวายกล่าวอ้างอะ ไปขอรับจ้างกระตำก๋าน ได้อาหารเสื้อผ้าเสื้อต๋าม เข้าไฟเอื้อจักปั่นลางจับลางวันนั้น เราได้ แต่ไปตั้งแต่เจ๊าลอดควาย เต้าไปได้แต่ไส้บ่ได้อาบ่ห่อนได้ ได้มาอนาถาก๋านอยากตุ๊กข์ลำบากเครื่องขี่ อันละว่า นางตาสีนี้ไส้ตึงยากไร้ปานใด ก็บ่ไปลักอันใดของต้าน ก็กึ๊ดผานย้านกั๋วกรรมบ่กระตำกรรมตางบาปอันกระหยาบจุประก๋านแลนา เอกัง ตี้ว่าสัง ยังมีในวันนึ่งไส้นางขี้ไล่มายาตาสีอาหันนางหัน หันหญิงจายมีใหญ่น้อยเตียวเป๋นถ้อยเป๋นสาย ต่างผันผายไปนาไป ตานผ้าวาสา ถวายพระสังฆามวลหมู่สามเณรอยู่อาราม นางก็มากึ๊ดต๋ามดันสอดกั๋นเน่งลอดเถิงต๋นว่าสัง ตุ๊กข์จนก๋านอยากเข้าน้ำหากบ่มีกิ๋ น เป๋นเมาวินไม้หมาดนุ่งผ้าปุดขาดมองสีตุ๊กข์เครื่องขี่บ่ผ่อน ร้อยว่า ชาติก่อนอดีต เฮาได้อาลัสสะ ประมาทละเว้นขาดตางบุญละ บ่ได้ตาหนุนข้าวน้ำวัตถุพร่ำปัจจัยศีลดวงใสสะอาดได้ละขาดเสียตน เกิดเป็นคนชาตินี้จึงทุกข์ล้ำตี้เครื่องขี้นางมายาสี นางมายาตาสี อ่อนน้อย กึ๊ดคาค้อยในใจว่าต่อนี้ไปหน้าตั๋วแห่งข้าคนผ่าน จักหื้อตานติดต่อมีศีลก็รักษา ภาวนาจะใจเปื้อหื้อได้สวัสดี นางตาสีกำพร้าใคร่ตานผ้าวาสา ก็บ่มีวัฏฏาผ้าใหม่ กันนิ่งไขว่เติงตนอันทุกข์จนว่าไม่เอา มีแต่ผ้าผืนเก่ามองสี ผืนเดียวมีแต่ใส่ อันจักได้เตตานนางก็มาอับผ่านต่ำก้อย กึ๊ดล้ำถ้อยกันนิ่งในว่าก็เอาว่าผ้าตุ้มมาไปซักสี แล้วก็เอามาตากอาขัดสีหากดีงา มนะ ถูกต้องตามแบบเบานางนอน นวตาสีศรัทธา มีอย่างเชื่อใจใฝ่เอื้อเจยบาลละ ก็เอาผ้านี้นาไปตานกรมเก่าถวายเจ้าภิกขุเถรตังสาม เณรใหญ่น้อย แล้วก็กล่าวถ้อยขียาพาทนาน้อมไหว้ ว่ายัตถายาตถาภาวามิ ดังนี้ว่าตั๋วแห่งข้านี้อนาถา มีศรัทธาบ่เศร้า ต่อแก้วเจ้าทั้งสามประการ หื้อได้หื้อตานข้าวน้ำวัตถุพร่ำตามมี ตั้งผ้าผืนดีสะอ ยกน้อมว่าเตตานขอเป็นบุญสารผาเสริฐกันว่าข้าได้เกิดชาติหน้าชาติใด ขอเป็นปัจจัยช่วยกำหื้อได้ล่วงล้ำเครื่องขีดทุกข์ อย่ามีมาไกล หื้อข้านี้ได้ตี้ข้ากันว่านางผาทนาเมียนแล้ว ก็บอกกาดแก้วอันใดก็ยอมเมื่อไปขับไหว้ครบถ้วน ไขว้สามหนจุมหมู่คนหนุ่มเฒ่า เขาว่ามหันต์นางนอนเนาตาสีกำมีส เมื่อไปขับไหว้ครบถ้วน ไขว้สามหนจุมหมู่คนหนุ่มเฒ่า เขาว่ามหันต์นางนอนเนาตาสีกำมีศรัทธา มีอาจกาแม่นว่าบ่มอนุโมทนาอยู่ยินดี แล้วก็ไขว่าตีโห่ร้องสนั่นก้องแดนไกลดัง ดังลอดไปถึงชั้นฟ้าพับแหลงลาตาวติงสา เทวบุตรเทวดามวลหมู่อินทร์พรหมอยู่โขงสวรรค์ก็สาธุกันน้อมไหว้ เอาดอกไม้เงินคำมาวางตำอภิวาทบ่ได้ขาดจุตน ตนก็มีหั้นแลนา อัฏฐโข ภควา ในกาลนั้นไซยะก็ปฏิไวทะลงยานยังสำราญอยู่แล้ แล้ว ในกู่แก้วกันตะกูติโสตญาณมีผ่องแผ้วหากรู้แล้วว่าดีหลีว่านางตาสีกำพาได้อาหือตานภาวาสา จึงใค่คิยาบอกกล่าวหื้อต้านเต้าอนันทเถระ ตนอั นเป๋นพุทธอุปถากหื้อฮู้เก่าละกองดี ว่านางตาสีผู้นี้ก็มีใจ๋กลี้เจยบาน ได้หื้อต้านพระวาสาย่อมเป๋นหิตานุหิตานั้นโสด ย่อมเป๋น ประโยชน์แก่ตน อันคือว่ายามอยู่เมืองคนโลดตายนาง จักปาหื้อได้ป๊นจากตางตุ๊กข์ยากเคือง ขี้คร้านต๋ายหนีจากเมืองคนพรากหน้า จากโลกลาโลกามา บุญย่อมมาจักปาไปเกิดในห้องฟ้าเลิศกาเสมสี อานิสงส์มีใจ๋จา ย้อนว่านางได้ต้านพระวาสานั้นแหละนา ลำดับนั้นแหละนั้นไปไปนา ก็มีเจ้าฟ้าปุรี จื้อนามีบอกไว้ว่า เต้าว่าไทยปันธุมติราชหันนาพัส นั่งผาสาทเสวยเมือง เมืองลุ่งเรืองใหญ่กว้าง ก็มีจื้ออ้างว่าปุรณกร พระผู้ทอนยศยาวได้ รู้ข่าวเถิงหู ว่านางบุญจูน้อยนาถอาสัทธาอาจข้าวสาย นางได้ต้านพระวาสาไปยกยื่นโดยใจ๋จื้นยินดี อานิสงส์มีมากกว้าง ต นเจ้าจ้างที่ราชรู้ว่านางในนางน้อยนาถมายาตาสีกระตำดีนักโสด จึงผายโผดขุนนา นำเอานางอภิเษก นำเอานางมาอภิเษกหื้อได้เป๋นอัครมเหสี นา งสนมมีหลายหลัก 16,000 นาง อันหากเป๋นหมายอยู่ย้ายย้ายแวดล้อม แห่แหนอ้อมเป๋นปริวารได้เจยบาน ค่ำเจ้าบ่โศกเศร้าก๋านใดแลนา อันว่านางมายาสี มายาตาสีได้เป๋นเตวีเต้าราช อยู่ผาสาทหอจันทร์ สุขคืนวันจื้นจ่อย ก็อยู่ก็ใฝ่หอย ก็ใฝ่หอยตางบุญหื้อศีลหนุนติดต่อภาวนา ก็ตวยไปกั๋นว่าอายุขัยเสี้ยงขาดได้ก้อยกาดม รณา บุญก็นำปาไปเกิดจันทร์ฟ้าเลิศตาวาติงสาเป๋นเตวดา ตนเลิศแล้วอยู่ในผาสาทแก้วเสวยสี ของทิพย์มีกู้เจื้อดังไฟเอื้อกะนิ่งนาย จักเอาอันใดนั้นใส่ก็สมมักใฝ่จุปาก๋านเหิงเมินนานหลายหลักหมื่นปี ทิพย์หากเป๋นหมา ย ต้านต่างหลายมวลหมู่จุ่งพร่ำฮู้เป๋นต้านละว่าต้านพระวาสานั้น เฮาได้บุญมากเต้าดีหลี ดังนางตาสีขี้ไล่ได้สร้างไว้กับตน ได้เสวยผลบ่ขาดแม้นว่า จาติปัจจุบัน ดังได้หันและฮู้ว่าแม้นมูบหมู่เป๋นปี๋ได้ต๋ายหนีมวยม้างจากโลกกว้างเมืองคน บุญกุศลสร้างไว้ก็ห่อนบ่ห่อนไหลหายสูญ ได้กำหนุนส่งอยู่หื้อได้ไปเกิดอยู่โขงสวรรค์ สุขคืนวันจื้นจ่อยสมดังใฝ่หอย ผาธนาต้านพระวาสานั้นใส่ปาหื้อได้สุขี อานิสงส์มีดังนี้ดังเก่าจี้ไขมานั้นแลนา ตัสมา เหตุนั้นเฮาคนหนุ่มเฒ่าหญิงจายควรขงขวายก่อสร้างแต่ต้าตั้งตังดี หลีกเว้นหนีกตังกรรมบาปอันกล้าหยาบจุประก๋าน หมั่นหื้อตานจะใจ๋ มีศีลไว้รักษา บุญจักปาหื้อได้สุข โลกใต้เมืองคน สุขเมืองบนฟากฟ้า สุขบนแหล่งลานเนรปาน บ่อย่าจะแลนา เนติตัง กิยาสังวรรณนา วิเศษจา ห้องเหตุอา นิสงส์ อันหื้อตานผาจำนำวาสา เป๋นตานก็บังคมสมเร็จเสด็จแล้วเต้านี้ก่อนแล เป๋นก๋านตานอันยิ่งใหญ่ของนางไมยตาสี เป๋นคน ตุ๊กข์ไร้เข็ญใจ๋ ศรัทธาญาติโยม หาเมาะหาแมะไปฮับจ้างอ่างบ่ายแลข้าวกิ๋นไปวันๆ นี่ ก็มันลำเปิงว่า เปิ้นไปตานเนาะ เปิ้นไปตานตึงยิ่งตึงใจ๋ เปิ้นไปตานผากั๋นโละโละโละ ก็มีใจ๋ใค่ตานตัวยเปิ้น แต่ตั๋วเก่ามีหยังสักอย่างนี่ ข้าวของเงินคำก็บ่มี อันใดอันหนึ่งก็บ่มี เยียะจะใด นางก็เลยมีผ้าผืนเดียวเนี่ย แก่เอาผ้ามาซักสีสวีวันให้สดใสสะอาดเนาะ เอามาตานหื้อภิกขุเถรสามเณรว่า เปิ้นว่านะ แล้วก็ตั๋วเก่านี่นุ่งตองว่าหั่น นุ่งตอง ศรัทธาเปิ้นแก่กล้าเนาะ ตานแล้วเป๋นดีเป๋นดักนี่ ศรัทธา คนตังหลายเปิ้นก็สาธุก๋านซ้าวๆ ดังแบบเมืองอินทร์เมืองพรหมว่าเนาะ เมืองอินทร์เมืองพรหมปู้นนะ เปิ้นก็สาธุก๋าน ว่านางเนี่ยมีจิตใจ๋ใสศรัทธาแก่กล้า มั่นคงในก๋านตานเนาะ ตานไปตานมาแล้ว โอ้ โลภลัดตัดตอน ความตี้ว่านางได้ตานข้าวตาน ตานนั้นผ้านั่นนะ พญาจอมเมืองก็ฮู้นะ สอดฮู้เล็งหันว่านางนี่ศรัทธาแก่กล้าแต๊ ตี้ว่าก๋านหื้อตาน เปิ้นเล่าลือซากั๋นแซ่ซ่องสรรเสริญไปเถิงไหนเถิงเบา เปิ้นก็เอานางมาเป๋นมเหสีอะเนาะ ขนาดตานผ้าผืนเดียวนะ ได้เป๋นอันแม่พญาเนาะ ได้เป๋นมเหสีของพญาจอมเมืองอะเนาะ เนาะ อันนั้นศรัทธาญาติโยมตังหลาย ก๋านตานผ้านี่นะ ถ้าเข้าวัดซาแล้วโด เฮาจะตานผ้าก้าไอ้นั่น เดี๋ยวเฮาจะไปตานกั๋นพุงเนี่ย ผ้าตัวยเนาะ ศรัทธาเนาะ ตานหลอดไฟ ตานผ้า ตานเตียนเนี่ยนะ มันของกู้กั๋นนะ ไผจะไปตานอันนี้เปิ้นก็บ่ใจ้บักใจ้แบน เอาก็ไปตานไปปักเอาปู้นเนาะเน้อ ไปตานไปปักเอากั๋นปู้นเนาะ ตี้เตียน ตี้งานปู้นเนาะเนาะ ตานผ้านี่มีอานิสงส์นักนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย คนตุ๊กข์คนผานอับจ๋นกั๋นยากเนี่ย ตานผ้า ผ้าจำนำวาสา ผ้าไตร ผ้าหยังก็ต๋าม เป๋นก๋านตานตี้อันสูงสุดอะนะ อานิสงส์ได้นักได้หลายแต๊ ๆ เพราะนั้นอันนี้ก็เป๋นก๋านตานเนาะ ความจริงเปิ้นก็เล่าไว้จัดหลายนะ ตุ๊ลุงก็ลืมไป เตดไปเตดไปก็ลืมไป เอ๊ะ มันดังหลับในอะกะ ถวายตานไปหื้อภิกขุเถรสามเณร โอ้ เปิ้นก็สรรเสริญเยินยอ นางไมยตาสีก็ได้เป๋นเทวี อยู่บุญปราสาทนะ หอคำเนาะ อยู่ปราสาทหอจันทร์ สุขคืนวันจื้นจ้อย อยู่ในปราสาทสร้อยตังบุญเนี่ย นี่ อันนี้ก็เป๋นก๋านตาน เป๋นก๋านตานอันบริสุทธิ์ของนางไมยาสี แต่เป๋นมเหสีของพญาจอมเมือง ก็จบลงไปศรัทธาญาติโยมเนาะ อันนี้เป๋นก๋านตานผ้า จำนำวาสา ผ้าเหลืองอีกก็แล้วกั๋นเนาะ ผ้าเหลืองอีกก็แล้วกั๋น ก็ได้หมดอะ ศรัทธากั๋นว่าเฮาไปปะไปหัน ไปปะไปหันตี้เปิ้นมีงานปล่อยหล่อ งานศพครูบาอาจ๋ารย์พระสงฆ์องค์เจ้านี่นะ เฮาไปปู๋จาผ้า อันนั้นก็คือก๋านตานผ้าแล้วเนาะ ตานผ้าอะ ลืมไปกะศรัทธา ลืมเอ่ยจื้อเอ่ย อันนี้กะ ตี้อันเปิ้นรับลิงก์สัญญาณ ลืมเอ่ยสถานีอะ แต่กะเนาะ แต่ไปเจ้าสะดุ้งยุกอะว่า เออ แต่เฮาบ่ได้เอ่ยสถานีเปิ้น ขอบคุณสถานีตี้เปิ้นรับสัญญาณเนาะ สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรม FM 104.50 เนาะ วัดฝายหินของเฮา จังหวัดเจียงใหม่ โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสมุห์ วิสุวัฒน์ วรกิจโจ อาจารย์พระครูเปิ้นได้ลิงก์สัญญาณไปเป๋นตี้เรียบร้อย แล้วก็ตางเมืองฝางตวยเนาะ วิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง โดยมี เมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุจิตตานุรักษ์ เจ้าคณะอำเภอฝางเนาะ เปิ้นก็ฮับสัญญาณไป 102.25 ตั้งอยู่ตี้วัดพระบาทอุดมนะ บ่อสาวาเนอ สำนักวิปัสสนานะ ก็ของปออุดมเลยกันเนาะ ของปออุดมมันมีชั่วโมงหนึ่งนะ มีชั่วโมงนะ ถ้าถึง 4 โมงเนี่ย เปิ้นสิตัดสัญญาณแล้วนะ ก็เดี๋ยวจะเปิดสายอีกกำเนาะ ให้รอบหนึ่งก่อน แล้วก็สถานี 89.50 นี่บ้านทุ่งเรดิโอเหรอนะ ของปออุดม ปออุดมพุทธวงศ์ แล้วก็ 98.75 นี่คลื่นธรรมะเพื่อชุมชนวัดห้วยตองสักเนอะ ขอบคุณ ตี้เปิ้นได้รับลิงก์สัญญาณ แล้วก็มนต์เสียงธรรมจากปูนตวยเนอะ มนต์เสียงธรรมจากแม่แจ่มตวย ตี้เปิ้นฮับสัญญาณไป แดนดินถิ่นล้านนา อันนี้เมื่อเจ้าก็ฮะเนาะ อ้าว อันนี้ก็เจ้านี่ตุลุงก็ไม่ได้อันโทนสายอ่ะ เดี๋ยวตุลุงจะโทนสายอีกครับเนาะ เจ้านี่เวลามันจะเปิงไปก็ตุลุงได้โทนสายครับ โทนสายกันเนอะ เจ้านี่ก็มีแม่จันติบเกตกาลามเนาะ มาเป็นสายแหลก สายที่สองก็แม่ตา แม่ตาในจากแจ้ห่ม สายที่สามก็แม่บัวคำตาจ่างเนาะ ตาจ่างเก่าปู้นนะ สายที่สี่ก็ป้อบุญตันป่าไร่ เจดีย์สามยอด สายที่ห้าก็สามเณรเอารักปัญโญนันท์ จากวัดสันเหมิง สายที่หกก็แม่น้อยกาดนัด แม่น้อยกาดนัดดอนหลวงเนอะ สายที่เจ็ดก็ยายพรร้องวัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่ สายที่แปดก็แม่แดงรัตนา ปาคอยไต่เนอะ สายที่เก้าก็แม่สายพินทุ่งซ่าน ตุงซ่าน โอ้ เจ้าเปิ้นมาจ้อย มาจ้อย โอ้ โมนเนอะ เมืองปาน เมืองปานลำปางปู้นนะ สายที่ 10 ก็แม่เพ็ญขาวเตี้ย ตาจ่างเนอะ สายที่ 11 ก็แม่สุทัศน์ดีมูลแสนพรหม สายที่ 12 ก็แม่ พ่อบุญมีเมืองกลาง สายที่ 13 ก็ป้อบุญศรี เออ สุมาเด้อ แม่บุญศรีซางเล็ง ตุ่นผึ่งหนองลองเนอะ สายที่ 14 ก็ป้อบุญปัน เออ สุมาเด้อ แม่บุญปันศพเตี้ย พวกเปิ้นจะเอารถไปสองคันกันนะ แม่บุญปันอ่ะ ไปเผือกไปกินไปตานด้วยกันพวกอะ สายที่ 15 ก็ป้อน้อย ป้อน้อยบุญปันเนอะ ป้อน้อยบุญปันเหมือนกันนะ อยู่เสาหินปู้นนะ เดี๋ยวนี้จะฟังอยู่จ้ะ เบอร์โทรมาเนอะ สายที่ 16 ก็แม่อวนกิติลังกา แม่อวนก็ไปด้วยกันพวกนะ สายที่ 17 ก็โยมพิสมัยเนอะ จากแม่ริมฟังอยู่จ้ะ โยมพิสมัยจากแม่ริม แล้วก็สายที่ 18 ก็แม่ปราณีสุดที่น่าน อันนี้จากตุ่นผึ่งเนาะ แม่ปราณีนี่กันไปโทรไปตี้ไหนนี่เปิ้นฮู้จักหมดอะ ตุ๊เจ้านะ ตุ๊เจ้าตังเวียงป่าเป่า ตุ๊เจ้าตังในเมืองเนี่ยเปิ้นโทรเสียงเปิ้นป่อยเนี่ย เสียงเปิ้นป่อย แม่ปราณีนะ เดี๋ยวโทรมาเนี่ยแม่ปราณี สายที่ 19 แม่สุพรรณ พันมงคลเนี่ย พี่น้องบันทินะ บันทิโลง สายสุดท้ายอาจารย์นี่ก็หลวงพ่อมานิษฐาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญเนาะ อันนี้ก็อยู่ซาวสายด้วยกันหมดเจ้านี่นะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะเปิดสายให้รอบหนึ่งก่อน ก่อนที่พอจะเต็ดสัญญาณ 10 โมงเนี่ย แฮม 10 นาทีนี่นะ อ้าว สายแหลกเข้ามาแล้ว 0899556506 เบอร์เก่าเบอร์เดิม เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุลุง แม่อามอนนะ เจ้า วันนี้ฟังอยู่ เมื่อเช้านี้ก็ฟัง อย่าได้โทรไปตันเปิ้น เป็นหยัง เป็นหยัง เจ้า เดี๋ยวนี้ก็ฟังตั้งแต่ 3 โมงมาแล้วก็จุดจบนี่ แม่ฟังคืนไหน แม่ฟังคืนอะหยังก็นะ อัน 89 อะ อ๋อ 89 ชัดเจนจะดีโดยตุลุง ก็อัน ตั้งหมู่นั่นนี่ ตั้งหมู่นั่นบ่ได้ยินเท่าไหร่นี่ก็ได้ 89 นี่ของปอดมกะเนาะ อ๋อ นั่นเนาะ บ้านทุ่งเรดิโอ ตุลุงไปตานเจนเมืองน่านนะ แม่ก็อนุโมทนาโดยเด้อ ได้บุญแล้ว เอ้ยนะ ปัตตานุโมทนาใหม่ เจ้า ปีแล้วแม่ก็ไปเหมือนกันน่านนะ ไปถึงอำเภออันน่ะ อำเภอปัวปุ้น โอ้ ดีกะ วัดภูเก็ตวัดอะหยังปุ้นไปหมดนะ นั่นน่ะ ปีแล้ว ปีนี้จะไปทางใดยังบ่ฮู้เด้อ บ่ได้ไป ก็กะบ่ฮู้เด้อ เป็นหยัง นี่นะ เป็นหยัง ได้บุญแล้วเนาะ สาธุเนาะ สาธุ เจ้า เอ้ยนะเนาะ อนุโมทนาโดย ตุลุงก็ได้บุญแล้วเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เจ้า อ้าว แม่น ขอบคุณ กำลังใจตุลุงอยู่เด้อ โอ้ แม่อมรจากท่าดอยครั่ง แม่ทานะ ลูกหลานแม่ แม่สังเงียมเจริญศรี บ้านป่าบุงหลวง ฟังอยู่เด้อ โอ้ แม่สังเงียมอะ เจ้า อ๋อ แม่สังเงียมเจริญศรีเนาะ เจ้า บ้านป่าบุง อำเภอสารภีเนี่ยค่ะ หมู่ 2 เนี่ย โอ้ บ้านป่าบุงดู แม่อัน แม่หลังเกาะหลังกอง แล้วแม่ไปตานโดยบ่ได้ แม่ขอเอาใจไปโดยเด้อ ดีกะ อากะ อนุโมทนากะเนาะ ปัตตานุโมทนาใหม่ เจ้า แม่เสงี่ยมเจริญศรี อายุเต้าหื้อแล้ว เจ้า แม่เสงี่ยมอ่ะ เจ้า อายุเต้าหื้อ เต้าไหน เจ้าแม่ แม่เจ้า 3 โมง แม่ก็รอฟังไหว้พระโดย ดีละ ดีละ ทุกเจ้าอะ อ๋อ น่ะ สวดมนต์ด้วยกันก่อนเนาะ สาธุ เจ้า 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 แม่มีกำลังใจกับตุ๊ลุงเด้อ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เนอะ เจ้า เนาะ ได้บุญด้วยกัน ขอสวย เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่เสงี่ยมเนอะ สาธุ โอ้ สาธุ โอ้ เสียงป้อยเดียวเนาะ ขอบคุณแม่เสงี่ยมเนอะ เจริญปอน สาธุตุ๊ลุง อันนี้แม่คำปันนะ เจ้า แม่คำปัน เหล่าสันปิ้งมาแล้ว โทรมาสักเตื้อนี่ มันแตนบ่นะ มันแตนบ่นะ ตุ๊ลุง ฮะ พระเป้บวช อัน ตุ๊ลุงบ่ได้มาซะ ที่ไหนก่อ พระเป้บวชอะ ตุ๊ลุงบ่ได้มาซะ ไปกะ ไปกะ ถ้าเต้เปิ้นนิมนต์ไว้แล้วเนาะ ไปอยู่ ไปอยู่ มันจะตึกในลูกนั่นน่ะ ฮับปากเปิ้นแล้วนี่ ที่ 25 น่ะเนาะ วันที่ 25 น่ะ ไปมันเจ้ากะ เปิ้นให้นิมนต์ไปนอนนี่ อันมันไกลกันนี่ ไปไงมาไง ไปนอนนี่นะ ขอบคุณแม่คำปันเด้อ ชัดเจนดีเนาะ เจ้า สาธุ เจ้า ปะกัน 25 ปุ้นละเนาะ เจ้า แม่คำปัน แม่คำปัน จากเหล่าแซนปิง ว่าไหว้สา ไหว้สากราบนมัสการ อ้อ มาแล้ว หลวงพ่อมานิด ทุกปีวันพุธจะเดินทาง ท่านวันศีล อย่าไปลืม แต่เจ้าที่ถามว่า เดือนเก้าจะได้ว่าดับเต็มไหมนะ แต่จะถูก จะถูก จะผิด ก็ค้นคว้าเอาในหนังสืออย่างเดียวกันนะ เพราะว่าปีนี้เดือนกุมภามี 29 วัน แต่มันถึง 30 กำนะ โอ้ มัน 30 กว่าคืนละกะ 30 กว่าคืนละกะ เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้มี 29 4 ปีนี่จะครบรอบ เรื่องเจื้อเดือนเก้าดับหนึ่งนี่นะ ถ้าบ่อั้นก็มันจะเลื่อนออกมาน้อยเนอะ แต่กันเนาะ อันนี้ตามปฏิทินล้านนาที่ผมพูดผ่านออกไปเลย แต่เจ้าผมว่ามันผิดมันผ่านว่า อันนี้แน่ชัด เอาขอลงไปถามแม่ครูลมดวน เป็นโทปัญญาวุฒิ เกิดใส่เข้าบาทเจ้าเนาะ เอาบอกถามแม่ครู มันจะได้ว่าดับเต็มมาวันพุธนี่นะ แม่ครูเพิ่นก็ว่า โอ้ ตุ๊ลุง ปีนี้มันเดือนกุมภามี 29 วันลูกนี่นะ ตัดแม่นของผม ผมก็เลยบอกไง ถ้าว่าถูกก็ถูก บอกได้ก็ให้อาจารย์ลบนำวงผมกันเลย โอ้โหนะ ก็เตี้ย เอาตามหนังสือเนาะ เอาครูบาเขา เอาตามหนังสือ เอาครูบาว่านั่น เอาตาม โอ้ เป็นเนี้ย พุทธปี พระครูบา พุทธครูมานี่ พิธีสังฆทาน มันได้กู้กันแท้ๆ เนาะ เป็นว่าอาทิตย์กลับมาได้กันเนาะ มันเป็น จะเป็นไปอย่างนั้นน่ะ เอาอู้กันง่ายๆ แบบพื้นเมืองชาวบ้านชาวบ้านนี่เนาะ แปด สองเตื้อเนาะ มันจะที่ตัว มันวันที่ 29 เดือนกุมภาพันธ์ อ๋อ เตื้อ แล้วก็เลยสี่ปีมีเตื้อเนาะ สี่ปีมีเตื้อ สี่ปีมีเตื้อ โอ้ เป็นโจกอะ เป็นว่าเป็นวันบุญ ก็ถ้าคนใดเกิดเดือนกุมภาพันธ์ มันมาตัดวันที่ 29 ก็เลื่อน ไม่ได้ทำบุญวันเกิดกันครับก่อนก็ได้เนาะ ได้กัน มี 28 วันนี่นะ แต่กันเนาะ ว่าสี่ปีมีเตื้อ ตุ๊ลุง ตุ๊ลุงมาลังเกิดวันที่ 31 เมษายนนี่กะ สาธุ ตุ๊ลุงว่าพวก อนุโมทนาบุญด้วยเนอะ วันที่ 12 เดือนหน้ากรกฎาเนาะ เอาปะกันที่วัด ครับ ป่าหินเนาะ แน่นอนกะครับ ปันไปปะกะหันแน่นอน สาธุ โอ้ สาธุ ขอบคุณเนอะ มากระจ่างละ อันนี้เปิ้นมาจี้ตางเป่งลึ่งเหอะเนอะ หลวงพ่อมานิดนะ สี่ปีมีเตื้อนะ เดือนเก้าดับ 15 เนี่ย เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้ว ติดแล้ว เอาอู้เลย ฮะ เจ้า แม่อยู่ไหน จากสันห้างเนอะ สันห้างเสือ อยู่ไหน ที่ไหน สันห้าง สันห้าง อำเภอนิอายเจ้า โอ้ สันห้าง บุกอันตอนนี้ขึ้นสันห้างเสือว่าอันที่อันน้องเจดีย์เนี่ย แม่นหยังก่อ แม่นหยัง สันห้างที่ตู้ ตี้น้อยอยู่อะ แม่จืมหยัง อันอู้ถึงว่า อู้ถึงเรื่องศีล ว่าความจริงวันนี้มันศีลเนาะ เจ้า วันศีลมันดับ มันดับ เดือนเก้ามันต้องดับ 14 นั่นก็ ตั้งเสาหินเปิ้นสลามไปสามลายก็ว่า สามสี่ลายก็พอดีกับตุ๊ลุงสงฆ์ วันนี้พอกินเจไว้หน้าเหรอ เจ้า สันห้าง เจเหรอ เจ้า เจวันศีลถึงวันเกิดอะ อ๋อ เป็นวันเกิดด้วยกะ แฮปปี้เบิร์ธเดย์เนาะ วันเกิด วันศีลกับวันเกิด วันศีลกับวันเกิดเจ้า โอ้ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเด้อ ผู้ก็ไปด้วยกันอยู่ก้า ตัวพี่น้อยผู้ก็ไปเหรอ ได้ไปเจ้า พี่น้อยเพิ่นว่าได้ไปเนี่ย เพิ่นบอกให้ไปเจ้า โอ้ อันนั้นหมอ ไปเจ้า อ๋อ ออกโรงพยาบาลมาเนี่ย แต่กะ เปิ้นบ่ค่อยสมบูรณ์เท่า เป็นหยัง เป็นหยัง เจ้า ปล่อยเปิ้นวันที่ 12 ก่อน 12 ก็ปะกัน ขออนุโมทนาไปตัวเองเนอะ อันนั้น อนุโมทนา อนุโมทนา เจ้า ขอบคุณเนอะ เจ้า พี่น้อง เจ้า สันหางแม่อ้ายเนาะ สาธุ สาธุ เจ้า โอ้ อันนี้ เฮาก็นึกว่าสันหางเสือนี่ก็ สันหางเสือนี่อยู่หนองเจดีย์ อยู่ป่าซางเนาะ อ้าว 0899556506 ถ้าว่าปอดงจะแต๊ดก็แต๊ดไป เอาละ ครับ ป้อน้อยบุญปัน ป้อน้อยบุญปันมาแล้ว ฟังอยู่นี่ ฟังอยู่ ฟังอยู่กล้า ฟังอยู่ นี่แหละ แหม บ่ได้ฟังทางนี้สุกฝนตั้งเขามามืดๆ ก็นึกว่าเพิ่นจะปิดสถานี นี่ ตอนนั้น ฟังอยู่ ฝนตกอ่ะนะบ่น่ะ กำลังจะตั้งเขาจะตกครับ โอ้ มันจะตกดีแล้วนะบ่ได้ หมานดีแต่ มันตกถึงบ้านน่ะ คุณลุง มันสางตกถึงบ้านน่ะ ฝนดีแต่กะ มันไก่ดอยเนาะ ครับผม ครับผม เป็นกำลังใจตุ้ลุงอยู่เนอะ โอ้ ขอบคุณกะ ขอบคุณหลายๆ กะ ครับ ป้อน้อยเอ้ย บ่ฮู้เขาจะช่วยหาอยู่ จะฟังงานอะไรยัง พวกเกษตรอะไรเนาะ พวกมีอยู่ พวกยังได้เสาะหาคุณป้าอยู่ พวกท่านเจ้า ทุกป้อเพิ่นจะสืบจะถามเพิ่นหรอก อ๋อ แต่กะ แต่กะ เบิดก็ เฮาก็เอาน้ำมูลเกมน้ำมูลเน้อ เบิดนะ ครับผม ครับผม โอ้ ครับผม ขอบคุณป้อน้อยนักๆ เด้อ โทษ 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 ครับผม ขอบคุณครับผม ป้อน้อยนี่ นี่เป็นตัวแทนเมืองฝางแต๊ๆ นะ แม่อ้ายว่า หลังการแม่สายว่าเนี่ย หลังการแม่สาวหายไปเนี่ย เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่บุญยืนนะ แม่อยู่พระเจ้า บ้านป่าตึงงามแก้งหงส์แล้ว จังหวัดคู อ๋อ ป่าตึงงาม แม่หยังก่อ แม่ป่าตึงเนาะ แม่บัวพัด แม่บัวพัด โอ้ เจ้า แม่บัวพัด ฟังอยู่แต่เมื่อเจ้ามันได้ฟังสักครั้ง อยู่ป่าตึงงามอ่ะ เจ้า ป่าตึงงาม ป่าตึง ใส่บ้านที่คูเนาะ มันใช่บ้านที่เนาะ ป่าตึง ใช่ไหม งาม แม่แตงจ้ะ แม่แตง บ้านเป่าอะ แต่บ้านเป่า แม่แตง บ้านเป่า ใส่บ้านครูโอนนะจ๊ะ แต่กะ แต่กะ แม่แตง เฮ้ย บ้านเป่า เมื่อเจ้านี้ได้ฟังประจำ หลับอ่ะ มันหลับ วิทยุ บ่ค่อยดี มัน โอ้ โทรๆ ตัดๆ อย่างนั้น โอ้ ได้ฟังประจำ ฝนทั้งฝนตกอะ มันตกเอา มันก็ตกอ่อยๆ หน่อยๆ เนี่ย ขนาด แต่ว่าก็ตกวันค่ำถึงเนี่ย แล้ววันนี้ก็จะแดด วันนี้ก็มืดอึมครึมเหมือนกันนะ แล้วก็มันตกด้วยนะ จุ ฮะ จุ ฮะ เนี่ยถามเนี่ย วัดดอยสะปัญญูนี่มีตั้งใดอะ ดอยสะปัญญูก็อยู่แม่วางเนี่ยครับ ก่อนตุ๊ลุงได้ปิ้น อบต เติงอะ ได้ไปอบรมอะเนาะ ใช่ ได้ปิ้นประธาน อบต เติงเนาะ เจ้า ก็ไปละ โอ้โห ปุโต ไปทำบุญ ไปเดินหรอก อยู่บนดอยน้อยนี่ก็หันอยู่ ปุโต วัดเปิ้นงามเนอะ โอ้ ก็วัดเปิ้นงาม ดอยสะปัญญูน่ะ เปิ้นมาจวนค่ะ ว่าปลายเดือนนี้ วันใดยังบ่แน่ เดี๋ยวเฮาไปดอยสะปัญญูบ่ ไปทำบุญนี่หรอก ดีกะ ดีกะ กันนะ วันใดก็บ่แน่เตื้อนะ ก็จะจวนไป เปิ้นไปแอ่วหาตุ๊ลุง ตัวอย่าง โอ้ ดีกะ ปุโต ลูกสลามนั่นเนี่ย โอ้ ขอบคุณล่วงหน้า เจ้า เจ้า สาธุเนาะ เจ้า มาเมื่อใดก็บอกก่อนเนาะ เจ้า สาธุ เจ้า สาธุเนอะ แม่บัวพัดป่าตึงงามนะ ใกล้ๆ บ้านครูโอนเนอะ เจริญพรครูโอนเฮาเนอะ ป้อครู ป้อครู เจริญพร ไหว้สาครับลุง เอ้า มาแล้วดอยหลังถ้ำ อ้ายโควิด แต่เจ้าฟังมาเสียงแหบเว้ย บ่โทรหาลุงสักคำ นั่นน่ะ โอ้โห มันยังแควนนะวันเนี้ย วันนี้ยังแควนแล้วเนาะ เสียงปกติแล้วเนี่ย ครับ แต่เช้านี่ว่าจะโทรหาตุ๊ลุงนะครับ ทดสอบเสียงว่าผมไหวเสียงไว้ตลอดเลย บ่โทรสักคำอะ เออ เดี๋ยวนี้ปกติแล้ว ฟังชัดเจนดีเหรอ ครับ แต่เช้าฟังตุ๊ลุงนะครับ ฟังตุ๊ลุงยังแซง เพราะว่าเป็นนี้แซงโควิดมาแล้วยัง ให้หัวคนเดียว แม่ปานนี้ แม่ปานนี้ สุดที่หน้าเนี่ย แซงไอ้โควิดนี่แล้ว ไอ้เนาะ ได้ยินไหมครับ ผมบ่ได้ว่าจะลงเนาะ เจ้าก็ง่ายเสียงผมมันยังเงียบอยู่เลยเจ้าอะ นั่นน่ะ เป็นหยัง เลยบัดนี้นะ กินน้ำ อุ่น เออ เนี่ย กินน้ำอุ่นเนอะ กินน้ำอุ่นนั่นแหละ ครับ ครับ เจอตุ๊ลุงนะครับ ว่ากินน้ำกินคืนนะกันเลยเนี่ย แม่นๆ ครับ ยังติดตามตุ๊ลุงตลอดเวลาเนอะ โอ้ แล้ว ขอบคุณหลายๆ ตุ๊ลุงเนอะ ที่จะไปวันนั้น เออๆ ขอบคุณหลายๆ เนอะ ครับ ยินดี ขอบคุณครับ นัก ขอบคุณ ท่านเขาหาภาษีไปกับมันไปแหลมซิ่งเนาะ พวกกับไปนานนะ โอ้ ไปนานนะกะ ครับ ครับ เอาไป ภาษีตอนนั้นเราร่วมทำบุญวันเกิดไป เออๆ เป็นหยัง ได้ ครับ ขอ เดี๋ยวต้องจ่ายที่ลุงอยู่นะ โอ้ ขอบคุณอ้ายโควิดหลายๆ เนอะ ดอยหลังถ้ำเนาะ สาธุ สาธุ รักษาสุขภาพหน่อยเนอะ อ้ายเนอะ กินน้ำอุ่นแท้ๆ ไปกินน้ำกัด เจริญปอน เจ้า ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง มาละ แม่ปราณี มณีจร จากแม่เมาน่ะ แต่ เจ้าบ่ได้ให้กำลังใจสักคำเด้อ ฟังบ่ได้ เออ ไปปิ้นหยังก่อ พวกคุณเจ้านี่อยู่ ผมพวกเจ้าก็ไปเจ้าเหมือนกันกะ เออ 6 โมงบ่กะ 6 โมง อ๋อ ไปกะ 6 โมง จ้ะ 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 พวกก่อน เจ้าหนึ่งจะได้ห่อข้าวไปโตย ตำน้ำพริกตาแดงนั่นแหละ เอาเก็บมันโตย มัน ได้ห่อข้าวไป ห่อข้าวมันเนาะ ฮะ จะไปทำบุญวันพุธก็ขออนุโมทนาสาธุ ตุ๊ลุง ขอเชิญ โอ้ เด้อ ขอหื้อตุ๊ลุงเขานี่ไปเดินทางด้วย ด้วยปลอดภัยเนาะ สุขภาพ เออ ด้วยความปลอดภัยเนาะ ขอบคุณแม่ปราณีหลายๆ เนอะ จ้ะ จ้ะ เนาะ เจ้า อนุโมทนาสาธุ สาธุ เจ้า เออ อีกอะ เจ้า สาธุ เจ้า เอาแถมสายหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวตุ๊ลุงจะพักไอ้กำกันนี้เนาะ เพื่อจะเต็ดสาย ก็เดี๋ยวจะมาเล่านิทานชั่วโมงที่สองอยู่นะ เจ้า เจริญปอน เจ้า ฮะ เออ อันนี้ อู้น้อย อู้น้อย ฮะ โอ้ อู้กะ มาเลย อู้มาเลย อยู่ตั้งใด แต่ถ้ามี กลางคืนกูเจอนะกันเนี่ย เออ เออ แม่นะกะ แม่นะ แล้วได้ดักไปเนี่ยที แม่อยู่ไหน ผมนี่ก็อยู่เฮือนกับลุงยาย เออ ลุงยายอะ ลุงยายกำคืนก็ไหลหาเนี่ย ก็บุดตบบ้านแป้น เรดิโอก็ได้ยินชัดเลย เนี่ย ดักไปว่ะ อันนี้สูงเท่าอย่างเดียวเนี่ย เจ้าต้องรู้สีซ้ายผมสิ เออ นะครับ บอกว่าอันน่ะ เอาหยังหมายไว้เนอะ เอาหยังหมายไว้ แม่หลวงยาย ดักไปไหลทางไหนก็ได้เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย แม่หลวงยายอุดศีลเนี่ย ปานบ่ก่อหา บ่ก่อหา